Shvngbe svng pà mvrá deni gvray zí wur tø̀ shvlá vdòng taq pvlacè nvng gùn lú shvlá dvdvm vjv́nglv́m gvray mungkà nø Yohan dvbùshv̀ng mungkà 16 pungwàcì kèní 11 mungkà zv̀ng taq shvlv́m wàí, Yesu tvle nøt shvlǿmshú dvzv́r daqà we. Inìgø akvt ngà nø ngà svng dvzv́r daq ngà pè yv́ng svng longv̄me. Iwe namaq kagǿí gø ngà kayv́ng èdiv̄me wa nø ngà svng lemè røtshà ni, ngàí namaq svng yadv́ng pv̀n shø̀n bǿngà rvtnø namaq taq nøt dvshà lòng èzø̀ngv́mshà. Inìgø ngàí namaq svng kàdø̀ng v̄lvtnøng ngà longv̄m lòng nø namaq dvpvt té shvla we íe. Ngà mvlong kèní nø nøt shvlǿmshú ang nø namaq yv́ng svng mvdi daq. Ngà longv̄m kvt mv̀ng ang svng ngàí namaq yv́ng svng dvzv́r daq ngòe. Ang tuq daq kvt nø rvgaq tø̀m vsvng kaq angí mvrà v̄l dvng gø, døngman dvng gø, kàngélv́m dvng gø vchaqò nø dvshvt lú ngòe. Mvrà v̄l dvng vchaqò lòng nø angmaq ngà svng mvkv́m rvtnø íe. Dèni mungkà taq nøngmaqò kv́mnøt nø vdè dvzaqshì rvtnø bø̀n we mv-í, lúnshì we mv-í, Gvray Gvsvngò jejú rvt íe wa svng dúmshá ràe. Gvray Gvsvngí nøngmaqò dòngnøt mvcø̀n bv́ngkà vtánā rvt kàngpè svng shá lún nì we íe. Ngà longv̄m lòng nø namaq dvpvt té shvla we íe wa nø kàngpè Yesuí shø̀n lòng nø shànshér pvlacè nø namaq svng dvbānglv́m nvng rvtø̀ vrv̀m tvrà shvrut mvkoklv́m dang vchaqò nø dvshvt we íe. Wae, nøngmaq tiq gǿ svng gø lv̀nglv́m mv-í, nøngmaq svng shànshér pvlacèí tvrà shør we vdòng cà nìnø kv́mnøt tvrà dang taq zv̀n dvtut dvzaq dvkv́ngshàí, nøngmaqò nvrø̀m bv́ngkà taq nìnø Gvray Gvsvngò mungkà svng vtoshìlv́m wàí. Mungkà ètashìnøng we pème vnvm chvngmaq gǿ vrv̀m vdv̀m Gvray mòngzø̀l lòng làtù daq shvngbe gà svng oqà.